Fernando, ngapi? Ndi muwawa, officer. Mala ndikwete o problema, man. Amanjange, ndikwete o problema. Problema musinke wa kara nazo? O problema kapesi undiku unene, mala mukadi yange okala nejimo. Oh, Fernando. Mukadoge nezimo lyendi, ozo ngoso problemas? Na, Fernando, ozo ngoso, era ngoso lyo? Ya, murandu anzi kavakano wano nakaya. Na, ozo ngoso problemas okaya. Ndi yo wa hara ngani rugane nye? Ndi wa hara ni li guse mo ezimo lyendi? Yawe, ejimo, ejimo ewa, officer, mala o problema ndakala nayo, amesi, ame kapesi ndakala nosimaliwa ngesi. Eyo so ndakukutandela ko. Ove utale ndati, totala, tokwafele nge, ove wakala netuwa, wakala nolombongo, ya, penya totala nge, tovatele nge ndi ngapi wale. Mala nasuku ala masiku, takwata weni, omunona, takwata. Yawe seti basi, mboka kuninga asi wa li hara kuhampuruka, hoi, ame inanga dukula ni ku vatere. Tani ku vatere, ngani mu twara kosipangero a ka hampuruke ko. Oh, mpandu, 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 officer. Ndasakwila, ndasakwila, ndasakwila. Ya, kapi na kara noudigu, Fernando, ha? O problema yovali. Problema zauvali asi problema musinke ozo? Amanjange, ndahala utandele mukadi yoge. Meta tandi kutandele tupu usili wange. Ndahala utandele mukadi yoge asi ame kapesi ndahala makula. Ndaloloka. Kese nkenye zuva touziko ilugana mukadi yoge. Tawizile nge, tatantele nge asi, ove pokulala nage, tolondo polutu lwendi ngwendi mpuku zalondo pomboloto. Fernando. Makola ya kutandilanga singano. Ame ni mu vatela vatele ko tupu mala. Kenya pame kumpa imaliwa ye. Kenya pana ni mu vatela, ni mpe imaliwa ngoso. Aye. Sumbundu, wa rugana rugana yiwa sili. Mpandu, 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 officer. Ya, wa rugana rugana yiwa, mugara. Ngesi, bra. Tanta asi nina dedi walire beni. Nina dedi walire. Kwa twena ingi, kwa twena imwe. Tera kudi walire nina maliko. No, officer. Sorry, sorry, sorry. Kapesi nyame, ame kapesi ndambe ta ilugana. Mukadi yoge tatandele nge ame ni ilugane. Tata ame ni ilugane, sorry, officer. Ame kapesi ndalugana epuko. Ame kwato ndalugana epuko, kwa ilugana kapo ikwange. Officer. Fernando, Fernando, yinke, yinke wa yi kare kara ngesi, man? Ndi panya mwange. No, no, no. Nihanze kuyirugana ni mkora mana, ni kwa kudana mukadana wange, kudana mukadange, kudana mukadange. Man, man, man. Apani murandira no ndia. Oh, yes, yes. Mkora makudona. Tara musafana nye, man. U tara na. Oh, wakati na ondowa, man. Ya, mara na ka ku vumbika, bra. Na ka ku vumbika wawara tupu. Mukadoge ngani mu twara kosipangero wawara. Pote ogyo, fok.